Saguna menem na nia ba topic tanu na pantag kanu palibasan antu, nia malemu i kaludep u unta kanu pesu na lagum. Salam manga babu, manga bapa, manga bai endu manga datu, manga laga endu kanakan, su babalaya endu su ibamagena pamun i kapegkalinian nin, manga bulawan i pamusungan endu su pidtangisan den i pamusungan nin, na pedsalaman ku sekanu langun sa bulawan a salam, ganat kanu pakalagian tanu nia. Wah, maputuk i liman nengka san ba, di kapagatan duai nengka, di mapia kun, tig a manga tua paganay. Medyo da ka bamayupas sa magabi ka di mapia na magu ini sakit, tig a manga tua. Ay, di mapia namba kapamulisa gani. Di mapia kapamulisa ta sa manga lukes ta, ka maulug ta sa titay, tig a manga tua. Inan kapamu-nail cutter ka sa magabi an, di mapia, tig i tua, ka namba kanuku nengka na kasambian i namba sa kanuku na asu. Medyo nakadtatawa aku sa salam ku antu kagina. Da ku den mambu ka i ngali ku, ka nakua ku pan i pidtalu antu a pidtangisan antu i pamusungan nin. Anu ba taw a pidtangisan i pamusungan nin? Na salam salkanu langun a manga pagali nami sia kanu bala-bala adal pa. Alhamdulillah ka nasampay tanu su kahanda nu ginawa tanu sa mamakatimpus tanu sa kanu nia a lagun a Ramadan. Apia nia i kalagan i paidu ataw ka bamanurutan demun mantu su nagaga, alhamdulillah. Sa maya nia na limudep menem su ulan-ulan u Sawal salkitanu a kalendaryo. So nia ba su kayo nu pidtalu nia kanu eleksyon a nia. Sia sa kalendaryo na sa kakayo nia na ulan-ulan a May. Nia tanu menem idalem kanu manga dua tanu na mamakatanggapeda tanu pamun sa manga temundug a nia ulan-ulan u barakat a ulan-ulan, a su ulan-ulan u Ramadan, para mamakapuasa tanu pamun. Bali saguna na makikineg tanu muna sa sengal a magalilang-lilang ku salkanu langun-langun. Manga lukes, pagali nami sia kanu lusud u inged tanu a Bangsamoro. Salkanu a manga OFW san, su manga pagali nami a san saguna kanu manga penggalbekan nilan, kanu manga bangangawidan nilan, su bamembantay kanu manga dagangan nilan, su bamagupisina u papangintelenen pan ka pegkapi ataw ka break time, bamerienda. Su manga bamangagi sa online, na nia su sengal a ibelilang-lilang ku salkanu. Pakikineg nu. Sabab sa mamatang kada, masakit ko puso ko pikiran. Ika na tatna ku kapabadaya. Tadiman kanan umbas parigo. Sabab si ai galigal. Dikenang mi sabaita. Saskitan maguyaga, satamandan sakapatan, naditadan makapitas, sulilit ni kutayan, nadideng man masalit. Sabab sa kapapatayan, ikarinan ko. Dikenang mi sabaita, saskitan maguyaga, satamandan sakapatan, naditadan makapitas, sulilit ni kutayan, nadideng man masalit. Sabab sa kapapatayan, ikarinan ko. Okay. Sa saguna menem na niya ba i topic tanu na pantag kanu palibasan antu, niya malemu i kaludep u unta kanu pesu na lagum. Nakineg nu den i niya ba a palibasan? Madakel i manga palibasan paganay a nalipatanan tanu den. Niya tanu bu na nagkagandang, na su endu bun den i katanudan tanu. Isa kanu manga palibasan na manga kalukesan tanu a gkalipatanan den na su tig nilan a niya kun malemu i kaludep u unta kanu pesu na lagum kumin kanu kawasa kun a taw. Medyo napaisip aku sa niya. Medyo strange i niya. Nakineg nu bun i niya ba a palibasan na manga tua? Atawa ka da pan? Sa saguna a henerasyon, di ku sigurado u nakineg nilan i niya. Whereas su manga henerasyon nami na uso den i niya ba a palibasan. So gakineg nami ged i niya ba sa kanilan. Paganay kasi kanu kanguda nami pan, na uman ku makineg i niya ba kani ina na kataw ku lun ka tudtul nin bu. Saguna na katawan ku den ka benal i maana nin, na mapiya ged sa benal i maana nin. Tapos saguna nakineg ku endu natawan ku i kena besen basta-basta bu i niya a palibasan ka isa bun besen i niya a pamandu nu manga nabi tanu. Nakadalem i niya kanu palibasan a pidtalu nu Nabi Isa Almasih alaihi salam. Na pakikinegen tanu endaw tampal i niya a kadtalu nu Nabi a nabaluy a palibasan nu manga tua tanu paganay. So pakikinegen tanu su niya a clip. Ngin i enggulan ku a makapagumul aku sa da taman nin? Da suti ya tabiya su Kadenan. Katawan nengka su suguan: di ka padzina, da ka bamunu, di ka banendit sa kena benal, pagadati nu su manga lukes nu. Tinuman ku den i nan langun iganat sa manguda aku pan. Satiman pan i kulang sa leka, pasa ka su kakawasan nengka ka inggay nengka sa miskinan ka kawasa ka sa sulga, na unut ka sa laki. Ugaid a padagang kami, kawasa. Malegen i kaludep u kawasa sa pendatuan u Kadenan. Niya pan malemu i kaludep u unta kanu pesu nu lagum kumin kanu kawasa lu sa pendatuan u Kadenan. Entain besen i makalipuas? Su di magaga nu taw na su Kadenan i makagaga lun. Endaw magsunto pendatuan nu Kadenan? Su pendatuan u Kadenan na makauma a di mailay, da makadtalu lun, ilay ka, entu den ba, udi na niya den ba, ka su pendatuan nin na san salkanu. Amba ba. Medyo mapasang i niya a palibasan ka inilagid su unta kanu miskinan, endu inilagid menem su pesu na lagum kanu surga. Medyo komplikado i niya kagina su kawasa a mama na blatan ta benal a dala pangampisi. Dala sekanin nilagidan lun ka diretso kawasa a mama. Kena mana su miskinan antu, inilagid sekanin sa unta. So bitiyalan tanu ngintu ka inilagid sa unta su miskinan. Ngin i karakteristik u miskinan antu ka nakalagid sekanin sa unta? Yani mana su kawasa a taw na dala karakteristik nin a pwede a ilagid sa apiya ngin. Okay? So pagitungen tanu kuna u ngin i kambidayan na unta endu su kawasa. Pagisa-isan tanu a. Ka niya malemu kun makaludep su unta lu kanu pesu na lagum. Enduken antu ka kapasangan su kawasa a taw sa kaludep nin lu kanu pesu na lagum, su surga a inilagid sa pesu na lagum? Ngin i kambidayan na kawasa antu kanu miskinan a taw ka inilagid sekanin sa unta? Su unta na aden kun mana bukug. Nakailay kanu bun sa unta? So ilay nu san sa screen anan ka ipailay ku samba, namba i palas a unta. So u da kanu makailay sia sa manga movie anan, labi den sia sa manga Arabian country anan a manga kuan a. Ugaid na su manga nakapag-abroad anan, sigurado aku nakailay silan sa palas a unta. Su unta na aden bukug nin sia tampal sa lig nin, sia. Okay? So aden bukug nin sekanin. Na ilayn bu na mas kapasangan sekanin lumudep kanu pesu. Apia pesu na drampan inan i kasla nin. Kagina lagum na ngintu ka ngin a kanot. Ngintu ka tinilagidan kanu surga na su pesu na lagum. Apia dram pan i kasla na pesu antu, na kapasangan lumudep i unta. Ngintu ka nia kapasangan su kawasa, ngintu ka nakadsaliu? Ka nia kapasangan su kawasa. U unta na malemu gintu ka da bukug nin. Kagina aden mana bukug nin i unta antu, sia intu sekanin nakatampal sa lig nin. Su kawasa a mama na dala bukug nin. Na ngintu ka sekanin i kapasangan lumudep lu kanu pesu nu lagum antu? Ngin i aden kanu kawasa antu a mama a minunapang kanu bukug nu unta antu? Ngin i aden kanu kawasa antu a mama? Isip-isip tanu kun ba. O pagitungen tanu bu, sa endaw taman i magaga nu utak, na malemu bu pagkanalan inia. Su unta na nia nin lidu na ginawa bu na kakan. Da den ped a lidu na ginawa nin, kapegkan bu. Makapangintelen sekanin, makatulug, tapos na pamusanen nin menem balingan su baga nu amu nin atawa ka nu bos nin. Apia endaw sekanin pasangulen nu amu nin na munut inan. Apia endaw nin sekanin pitiken, lu menem ka sia menem, na talagang di nan sekanin mag-disobey. Ilay nengka mambu sa mata kapala, na makalat sa ginawa su unta. Makalat sekanin sa ginawa. Kagina ka mana bun sapi a nagalung-galungan. Apia endaw pegkatangen u bananggit lun na munut sekanin. Na maitu bun mambu su miskinan. Ilay nengka, na makalat sa nanam. Makakan bu, makapangintelen bu, makatulug bu, na okay den sa kanilan. Galbek menem antu, apia ngin i panggalbek nengka lun, basta kena kadaluakan, na okay den. Masukul den sekanin. Basta nia importante, aden bu makapakan nin kanu pamilya nin. Apia ngin a oras, ala pun kakan nan, na dala lidu na ginawa nilan, dala gatagak nilan. Manga wata nilan bu. Ugaid na nia nilan tindeg intu na su Kadenan i peb-provide sa kanilan, su Kadenan, su Allahu Ta'ala i baguyag sa kanilan. Kagina dala tamuk nilan a gatagak. Su salig nilan bu kanu Kadenan antu. Entu bu ba a benal i karakteristik u miskinan a taw a nakalagid kanu unta. Su kawasa na madakel i buku nin, madakel i gilek nin. Magilek silan matay kagina kaliduan a ginawa nilan su kakawasan nilan. Entu su masla a bukug nilan, na su kakawasan nilan. Pakikineg nu ba baluman su kadtalu nu Nabi Isa. Pakikineg nu su clip antu. Malegen i kaludep u kawasa sa pendatuan u Kadenan. Nia pan malemu i kaludep u unta kanu pesu nu lagum kumin kanu kawasa lu sa pendatuan u Kadenan. Na, simple bu. Simple bu i lidu na kawasa a taw. Kalilinian nilan su kakawasan nilan. Apia pangalimuan silan na barya bu kanu kakawasan nilan. Ugaid a mapia mambu ka pangalimuan pamun silan. Tig u mama antu a kawasa i ganat pan tig nin sa kanaut ku na pinggula ku den su manga kasuguan. Na nakamung den lu ba su kapangalimuan kanu kasuguan antu a pidtalu. Ugaid a ngintu ka kulang pamun? Ngintu ka kulang pamun intu? Entu ba i klaro a benal a pidtalu salkanin nu Nabi, na sia sa pamusungan, dikena sia sa itungan. Kagina ka apia pedtalun nengka bu i pinggula nengka intu langun, kagina ka gagaga nu kulta nengka, kagina ka kawasa ka. Sia bu intu sekanin, ugaid a dala sia. Dala sia sa kanu pamusungan. Nabatian ku salkanu su bulawan a pamandu nu bantug a Nabi, sa tig nin, nia tinemu kun i miskinan i taw. Aden gilek nin kanu Kadenan kumin kanu kawasa a madakel i lidu na ginawa nin, atawa ka madakel i bukug nin. Madakel i buku na ginawa nin. Balumanan ku salkanu a. Nia tinemu kun i miskinan i taw, aden gilek nin kanu Kadenan kumin kanu kawasa a madakel i lidu na ginawa nin, atawa ka madakel i buku na ginawa nin. Na ilay nu i connection nu pamandu nu Nabi Sulaiman kanu palibasa nu Isa Almasih sallallahu alaihi wasallam. Salaki lu na kapegkailay endu kapegkasabut, na dikena nia pinakawag sia su kawasa. Ilay nu a. Nia tinemu tig nin i miskinan i taw, aden gilek nin kanu Kadenan. Nia pakalidu sa ginawa kanu kawasa na su kakawasa nin. Di ta madtalu a dala gilek nin kanu Kadenan su kawasa antu. Ugaid a nakalidu sa ginawa salkanin su kakawasa nin. So nia nin maena, gapasangan sekanin pedtsa mamili kanu salig nin atawa ka kanu kakawasa nin a gatagak nin. Su mama antu a pidtaluan nu Nabi Isa na tig nin, pasa ka su langun nu kakawasa nengka. Entu pan ka unut ka salaki tig nin. Na nalidu i ginawa nu mama antu. Guna nin mailay intu ba, guna nin makineg su pidtalu salkanin, na nalidu a benal i ginawa nin. Na entu a nadtalu nu Nabi su palibasa nan antu. A nia malemu i kaludep u miskinan kanu pesu na lagum kumin kanu kawasa a mama. Su miskinan na makagagalemuk sa masgit, sa apia balalag bu, apia kasi-kasi na senang. Ugaid a su kawasa na di nin intu lagan, ka pagatingan, labi den amaika dala aircon nu masgit. Tu ba i kabidayan nilan. Na papalumanan ku a, dikena nia mawag su kakawasan. Ugaid a nia mawag na su taw a kawasa, tapos na nia nin inumbal a mana nin Kadenan na su kakawasa nin. Nya nin pakaselan sa ginawa nin na su kakawasan nin kumin kanu Kadenan a nangaden sa lekanin. Ilay nu, su mama antu na ginugud sekanin kanu langun u kasuguan. Pinggula nin su langun u inisugu. Su langun u inibaliugat u sekanin antu a nangaden na pinggula nin, iganat pan kun sa wata sekanin. Nya nin mana da'n lamen intis nin. Ugaid na ngin bu na problema nin? Nya nakalidu sa ginawa sa lekanin na su kakawasan nin. Inibalatang bu intu. Nalidu a benal i ginawa nin guna nin makineg i satiman pan i kulang nengka, su kakawasan nengka. Ya nin mana, di nengka madapik i kawasa nengka lu sa surga. Kagina ka di nengka bun madapik, samay ka bun su pamilya nengka, ugaid tig'in na, kasi aden pamilya nengka bun, enggi ka bun su pamilya nengka, ugaid na paubayan nengka kanilan kanu manga pakanasisita. Kasi da'y nasisita nengka lu sa surga e. Da'y nasisita nengka. Nya pakanasisita kanu nilimud nengka antu a kakawasan na su manga taw a pakanasisita, manga sasarunatayan. Pinapangagi nin su manga wata. Kanya-kanya san, aden den buhay nilan. Ilay ni manga kawasa anan san sa manga senado, den a sa Congress anan. Galidu i ginawa nilan pedtagak sa posisyon nilan anan kasi di nilan kaprotektahan i langun u manga business nilan. Na ibagu nan nya san a panun i kaprotekta nilan. Pakasakripisyu nilan den su manga madakel a pakanasisita. Kanu eleksyon a nya, pira bu i pangenggay nilan? Pinakamasla den 1,000. Da'n intu kumpara bu sa kanu pakatabang nilan kanu taw a madakel. Upama bu ka pagitungen nengka na... Da bun a tapus, ka pakadistract sa lekita su kakawasan antu. Tu su pinakapuntu kasi nu bitiala i. Tu su pidtalu nu Nabi Isa antu. A nya kun malemu i kaludep u miskinan a taw, inilagid nin sa unta, kumin kanu kawasa antu a mama. Kasi su miskinan, inilagid nin sa unta, na nya nin bu problema na su umanu manggay a kapegkan nin, kabaguyag'in. Dikena nin problema i ngin i matagak'in upama ka alapen den sekanin nu Kadenan. Su kawasa, saguna bu i bagitungen nin, ugaid na pagitungen nin bun su gatagak'in antu. Magilek sekanin mangadap kanu sekanin a Kadenan sabap kanu kakawasan nin. Su di tanu umbalen intu a problema tanu. Dapat upama ka nya bu makaugat sa lekita intu. Tu su pinakapuntu nu palibasa nin antu. Enduken ka nadtalu nin i nya malemu i kaludep u unta kanu pesu na lagum? Tu su tanudan tanu, dikena nya mawag su kakawasan. Ugaid na nya mawag na su taw a kawasa, tapus na nya nin den makamana-mana umbalen a pegkakadenanen nin na su kakawasan nin. Nya nin den pakaselan sa ginawa nin na su kakawasan nin kumin kanu Kadenan a nangaden sa lekanin. Su Kadenan i nangaden kanu kakawasan sia sa liwawaw na dunya, tembu sekanin bun i pakaselan tanu sia kanu manga ginawa tanu, sia kanu manga pamusungan tanu. Kagina su kakawasan a nasawi tanu, uman i isa sa lekitanu, na puput bu intu kanu inisambulak'in sia sa liwawaw na dunya. Nya tidtu-tidtu a kakawasan na su ilemu a simba kanu sekanin a nangaden. Dikena su kakawasan antu a pinangaden bu nu Kadenan. Dikena entu i tidtu a kakawasan. Na sekanin i pedsimban tanu, dikena su kakawasan a pinangaden bu. Dikena su kakawasan antu a pinangaden bu nu sekanin a pedsimban tanu. Su sekanin a Allah a nangaden kanu langun-langun u nakadalem sia sa liwawaw na dunya. So, medyo maidu den su bitiala ku nya sa lekanu, sia bu taman. Pangenin ku kanu sekanin a nangaden i sasangguman nin su rijiki nu sekitanu langun-langun, iwatan tanu nin sa nganin-nganin a dikena manga mapia manggula, labi a itangka tanu nin kanu manga batalu a di tanu magaga. Sia tanu nin batalun kanu manga batalu a magaga tanu, magaga tanu lumepas. Sia tanu nin batalun kanu ngin bu i magaga tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. San sa lekanu su kalilintad u sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa, maputuk i lima nengka samba, di ka pedtanduay, ka di mapia kun, tig a manga tua paganay. Medyo na kami ba magangku pu, di mapia. Medyo da ka ba mayupas sa magabi, ka di mapia, na mawagi i nisakit, tig a manga tua. Ay, di mapia namba kapamulisak ani. Di mapia kapamulisak ta sa ngala na lukes ta, kamulug ta sa teta, tig a manga tua. Di nengka pamu-nail cutter ka sa magabi anan, di mapia tig i tua, ka namba kanuku nu kasambian i namba sa kanuku nu asu.